Tia el techall e bo dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a Mechesil Belau, President Baules me a rokui el senators, Speaker Anastacio me a rokui el delegates, Chief Justice Ngiraikelau me a rokui el justices, governors, speakers, a rebek el chad er a Olbiil er aika el bek el beluu. E tokubets el sus er kid el mo er a rebek el chad er a Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel el mo er a hotel er kid, me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelecha el sils. E dirrek el kmal ungil tutau el eko er kau, Mister Kesolei. Happy, kuk kmal a rengud er a kuk mer tiang, e kuk conduct er tia el press conference er kid, di mo el chad er a media me ng di ungil. Oi. Kede outekangel, e kid a ngar er a cheled a ouchais er a chad er a beluu a program er kid, me ng de mo mle kmal me a rengud el ngar tia el tirka el ministers me tirka el directors el obengked, tirka el uaisei, obengked a Minister Obichang, MPII, ngar tia Minister Jenkins, Education, Minister Victor, Amafe, me a dirrek el Minister Aitaro er a Ministry of State. Omtechei er a MHRTCD, ngar tiang a Miss Teralin Nabayama, Director, Human Resource, dirrek ngar tia Acting Director Sengebau, me a Chief Fabian Ngiramungior. So, uk Ministry of Justice. Me ng mereng a sulir el mlo sebechir el obengked er a tutau. E kid a, of course, a last el chad a dmu e ng, Mister Kesolei, se er a de sign er sel supplemental budget. E merekong, e a next day kede mlo exchange a notes er aika kid el compact. Me aika kora mle last, kora mle klou el issue er kid, e kid a mlo dibus er a beluu er a Belau. Di kbo ouchais el uase kede mlo er ker, e kuk ngar er a mle activity er kid. Kid a mla er ngii se aike el dua se ng joint committee meeting el delongelel a beluu er a Belau me a beluu er a Merikel. E sel kuk ta er a meeting a ngar er ngii er a beluu er a Belau, e sel kuk chimo er a meeting a ngar er ngii er a beluu er a Hawaii. Me ng kid a mlo er a beluu er a Hawaii, el obengkel a Minister Obichang, me a dirrek el Minister Aitaro, me a, of course, NSC Coordinator Chen Ansen, me a retede el governors, a Governor Beliliou, me a Governor Oreor, me a Governor Airai. E dirrek el mla er ngii a reteru el chad er a Olbiil el obengked, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, el kuk omtechei er a Senate, me a sel Foreign Relations Committee er a Senate, me a dirrek el Delegate Mario Gulibert, el dirrek el kuk omtechei er a Foreign Affairs er a House. Me sel meeting a mlo er ngii er tia el mlo merek el Sunday er a beluu er a Hawaii. E kid a, of course, kede mo er a ikel meeting, me kede kuk omes er a ikel kuk techall el sebeched el dirrek el merael el omes er a rechad er a Belau. Me ng kede mle mereched el tuobed er a beluu er a Belau, e a mle first el beluu el bo dolding er ngii a beluu er a Saipan. Me ng Minister Obichang a mle tir el mereched el mong, ng mla sel meet er tir el rechad er a Saipan. Te nguu sel kuk uldesuir el kirel tia el community center el loruul er ngii er a beluu er a Saipan. Kid a, of course, kede ouchais er tir el uase ng ngar er a chelsel sel supplemental budget, sel 150,000, el mo help er tir el mengetmokl er sel blai. Me ng, of course, se ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau er chelechang, ng di chutem a kldmokl, e already ngar er ngii a udoud el bla lraise er a ikel kmeed el ngar er a 100,000. Me ng tia di mo dolir, e ngii a mo sebechel el mo oureor, omuchel a ureor el kirel sei. Dirrek el ta er a uchul e kede mlong a mla er ngii sel swearing in er tirke el beches el tir a mlo chedal a PCA, tirke el officers. Me kede congratulate er a president er ngii a John Vianney Tuti, el ngii a mlo beches el president er a PCA. Dirrek el ngar er ngii a vice president el Thelma Meiser. Me a dirrek el treasurer el Nancy Mengidab. E a secretary el Francis Mary Kintaro Xavier. Me ng kede congratulate er tir, me tirke el kuk chad er a Saipan, tirke el kuk beches el leadership er tir, e looking forward to working with them, el kuk kirel a ikel, el tir a priorities, e olengeseu er a rechad er a beluu er a Belau el ngar er a beluu er a Saipan. E kid, of course, kede ngar er a ikel el meeting, me kuk techall, e kede kuk dirrek el update er tir a kuk program er a beluu er a Belau, me kede ouchais er tir a kuk update el kirel a compact er kid. Of course, a rechad er a beluu er a Saipan a dirrek el ta er a ikel beluu el Saipan, me a Guam, me a ikel states er a beluu er a Merikel, e under er tia el beches el compact, e, of course, e kid a medengei el uase, mo er ngii a techellir el melai a ikel social assistance programs. Ua tekoi er a kall, tekoi er tirke el chad el ousbech a ngeso, me a remechuodel. Me ng kede uaisei er tir a se a uchul e kede ulerreched, me ng diak el sebechek el mo er a Friday, kede ulerreched el exchange aike el notes er kid, el obengkel a beluu er a Merikel, me a process a sebechel el mo omuchel. E a process, of course, e ng te mo start el a beluu er a Merikel a execute a documents internally, e mo ko tir a uaisei aike el state er tir a beluu er a Merikel, e ngii a mo er a sel kuk bo el apply, sel help er tir me ng. It's a process, but I guess a sel ungil chais a aike el program el mo ngeso er tir a di merael mei. Dirrek el kid a, of course, e kede, sel dengar er a outside a ta er a kot el concern er a rechad er a outside a di oker er tia el PGST. Me ak dirrek el, Mister Kesolei, ak mlo uaisei er tir a se tia el PGST, sel mo ko el dirrek er a tia el latest el supplemental, a lsal el ngodech a ngklel el mo uase Palau Grassroots Support Tax. Uaisei, le tia mle overall tax reform, el di mle kot e kede reduce er a sel tax rate er tir a rechad er a oureor by 2%. E merekong e mle continue el obengkel sei a dirrek el sel tax refund el mo er tirke el less than 15,000. Of course, e based er tia el supplemental kid a mla dersii, e ng ngar er ngii a additional mo er ngii a tax refund er sel first el 8,000 el income er a tirke el 15 to 30,000. Kede mla melai a program el kuk olengeseu er tirke el tir a over 60. And, of course, e ng kede dirrek el olengesii sel ngeso el mo olengeseu er tirke el tokubets el ngeleked. From 200 to 250, me ng within the last 3 years, it's gone from $100 to $250. Of course, aika ngar er a medal a olbiil, e kid a kmal oumera el uase ng mla mo merek a ta er a ker er tia el tekoi er a PGST. A PGST is more than just PGST, it's overall tax reform. E dirrek el uaisei er tir a ta er a kot el klou el part er tia el tax reform a sel mle beches el tax el denguu er sel tia el denguu er a sel business profits tax. Sel lsekum a kombalii a PGST registered, for the last 70, 80 years a daikang, ng dirkak a taem el pay er a income tax a siobai. They've never had to pay. Tia a first time el tir a mo pay er a 12%, the highest income tax rate el pay er ngii a individual, a dirrek el siobai me ng mla mo required el pay er ngii. E se roughly a last year me ng kirek er ngii a ngar er a 3 million, el only mle three quarters, we expect it to collect 4 million this year. E basically, se kid el beches el bla denguu el udoud, a se el fund a kid el programs el kid a olab el help er a rechad er a beluu. Me ng tirke el ulengit er tir a se tia el PGST a replace er a already existing el tax system el kid er a GRT. Di sel kirel mo medengelii aike el mekekerei el siobai, less than 15,000, no more tax. Le mle idea a se, mekerang e ng se aike el mekekerei el siobai el mo mesisiich. Of course, ng ngar er ngii sel social assistance el mo aike el businesses that are under 15,000. Me ng kede kora di mle help er tir el mo understand el se tia el program er kid, tia el overall tax reform er kid, sel kmal moktek er ngii a olengeseu er a rechad er a beluu. A mekngit a mars, ng ua burden el klou er ngii el mo er a rechad er a ngodech el beluu, el tourist el me kmeed er a beluu er a Belau, e nguu sel mei e olengeseu er kid a rechad er a Belau. Dirrek el uaisei er tir el uase this last year, e ng kede mla lmuut el olengeseu sel ududir a rechad el oureor er a government, me a state government, by another 75 cents. Me ng sel minimum er a beluu er a Belau er a rechad el ngar er a government, a public sector, a mla mo $5 a hour. E dirrek el uaisei er tir el uase kede melasem el oureor me tir a rechad er a olbiil, of course, ng ngar er ngii a bill er a House, ng ngar er ngii a bill er a Senate, of course, kede mla ngar er ngii a supplemental budget, a se me denguu a private sector, dirrek el mo $5. Dirrek el sel kuk mla mekiis a government, e dirrek a dongesii a private. Me ng klou a ultutelel a dirrek el dolengeseu er a ududir a rechad er a beluu, bo el sel keep up with aike el klou el increase er a delengchokl, el sebeched el uase ng diak el PGST, Putin. Me kede mo mesa e ng Putin a omeskid aike el headache er kid, ng di kede melemolem el oureor el kirel. E sel kot el doureor el kirel a se, mekerang e de help er a rechad er a Belau er tia el ngeseklel a And that's why even tia el mo er a supplemental budget, e dirrek el bla design, ng ngar er ngii sel udoud el mo help er sel pay sel loan er a ADB, ng ngar er ngii el udoud el tuobed el mo er a pension, me a SS. And I think it's important el de share er tir a rechad er a beluu, a se a pension a di kata el cut a udoud el benefits el omsterir a rechad er a beluu. Of course, a pension board a meklatk er kid el uase, you have to do something. And I think sel kired el di mo bleketakl er ngii, a blals er a beluu er a Belau, ngar er ngii a blals er a government, el ikel dua se ng loans. Ng di sel ta er a kot el klou el ngii el blals, sel dua se ng unfunded liability, unfunded liability er a pension plan. E se domuchel er ngii ng one estimate, so se ng 300 million. Mo isei? Me a uchul e kede blo el mengelel a rechad el uase ng ngar er ngii ikel adjustments that we need to make, el reduce aike kid el liability. Ua kirel tibel mo kemanget a temed el oureor, a kired el omes a se contribution ng tibel mas, aike kid a dak el mengetmokl el sumecheklii tia el plan me ng diak bo lekosokos. E sei a kot el klou el, beside er aike el blals el kid a oba er a bank, e sei a kot el klou el blals el outside el kid a mengetakl er ngii, kid el oureor el kirel. Me ng already er chelecha el bek el rak a kede mla mo oltobed er a ngar er a 3 million el basically el cover a pension. E sei di mera el mo klou. Where does it come from? Aika el tax el de collect. I think ta er a se bebil er a taem e kede obes el uase government er kid a half er a udoud el orurt er ngii er chelecha el taem, chelecha el bla dengua compact, a se el uase ng ngar er aika el ngeso el dolai. Ng di the other half a ngar er aika el taxes el de collect. Me ng kired el mo medengei el uase most el beluu a kmal di ultuil er a tax er tir, e orurt a belurir. Ng di kid a ngeltengat el ngar er isei el kuk mo dolai tia el ureor er ngii. Ak dirrek el, you know, one er a ker e kambes el blo el dengar er a outside e te oker er ngii a se, e ng soam e aki me kom mrei, e ng di ki pay er tia el PGST. Me ak uase, well, a rokui el chad el ngar er a beluu er a Belau, el kiei er a beluu er a Belau, a harau er ngii. Er aike el rokui el klalo el olsiseb er a beluu er a Belau. Me ng tia el tekoi er a PGST a kede meruul er a tabesul el omeruul el mo er a rebek el chad. Le ng tia, Minister Obichang, se er a aki mengedecheduch er a rechad er a Saibal, of course, ng question er tir, aki bo er a beluu er a Guam, me ng ungil a meeting er kid er tir er a sel kuk el de chad er a PCA er a beluu er a Guam, me a bebil er a chad er a beluu el mla er sei, dirrek el aika a question er tir. Te dirrek el uleker er a Minister Victor el uase, ng oingerang mo sebeched el melai a ngikel. Tia el chad er a outside a kmal di oker el uase aika el ngikel me ng oingerang, me ak uase, tia el omul a tekoi a bla de practice er ngii er a irechar el mei. Le kede omul, le kede omes el uase ng mla mo ngesonges, kede mla mo meterekakl, me kede omul me ng sel ngar er ngii a techellel el lmuut el mo mesisiich, e kede di merekong el ousbech. Me kid el chad el ngar er a beluu er a Belau, kede mlo omul er a kemedukl me a mamel, e continue el oker er a kakasel el uase, tirka el scientist el ngar er a Big Creek me ng uase, tiang a mo sebeched el mo melai er ngii, e a scientist a uase ng diak. Me a kumerang el uase tia el kuk melai a ngikel el mo er a outside a dirrek el osisiu el tekoi a remurt er ngii, me ng, of course, a uldasu a ngar er a Olbiil er a Kelulau, e a Minister Victor me a rechedal a advise er tir el uase ng ngar er a next step. Ng di kede, a bebil er a taem e te uase ng kede kmal di mekngit er a rechad er a outside, e a rechad er a inside a diak me ng tabesul a omeruul. Kede ng soad el melemolem el ngar er a protect er tia el lukel er a klengar er kid, me aika el balance, me ng diak el mekngit a omluut el mei er mei, e monga ngikel er a beluu er a Belau, er a o kede kiei er a beluu er a Belau, ng di kede mle kaingeseu el kora help er tir me a understand el uase kede dirrek el ker. Ng mla er ngii a techelled el dirrek el, of course, el mo er a beluu er a Hawaii, me se kede ngar er a beluu er a Hawaii, e mla er ngii a techelled el mo mesterir a ngalek er a skuul er a Hilo. E sel a mle kot el kemanget el meeting, le ng kemam a mle start er a 10 o'clock el omterir tirka el ngalek er a skuul, e te di uleker a question el mo 3 o'clock er a afternoon e aki ngosech er a skoki el merael. Ng di ng mla mlo diak a mo medechel. Ng di kmal mereng a sulir a betok el ungil question me a discussions from the compact to challenges that we face. Aike el kuk programs er kid er a ua education me a the challenges that we face. E dirrek el, of course, e ng kmal ungil a ngar er a se ng mla mo, of course, a Pell Grant is written into law, and then the in-state tuition a mla mo bleketakl that they're eligible for. Me ng klou a ultutelel a kede mle soad er a issues er sei, kid a programs el doruul er a beluu er a Belau el moktek a mo sebechir el lmuut el mei er mei. Ng di tekoi er a ngeleked el ngar er aika el skuul e kmal, kede proud er tir er aikel accomplishment er tir, me we want to continue to encourage them. Kede dirrek el se er a debla beluu er a Hawaii, of course, ng mla er ngii a JCM meeting, me ng mla er ngii a techelled el attend aikel meeting, e of course, me a lenguu el tirke el governors a mlo sebechir el mei, e ng tekoi er aikel projects el plan a military, of course, a runway er a beluu er a Beliliou, a port er a Ngemelachel, aikei a kora meklou el bengelel a beluu er a Merikel, e ng sorir el oureor el obengked el kudmokl. Dirrek el milsaod a extension er a runway er a Airai, me a dirrek el possible other ports er a Babeldaob. Besides er aikel uk programs er tir, already er aikel radar site er a beluu er a Ngeaur me a beluu er a Ollei. Kid a dirrek el mlo er a mesa se ng betok a ship visits el continue plan el mei er a beluu er a Belau. Kid a mesa e ng klou a ultutelel el help er kid er a tekoi er a tourism, e encourage er tir a se meruul a betok el exercise, me ng ngar er ngii sel, of course, sel betok el klou el exercise el mei er a summer. El bo loruul er ngii sel Valiant Shield a ngklel. Me ng dirrek el help er kid er a uk mo er a okiak er kid er aikel hotels and so forth. Kede dirrek el mlo medengei el uase cyber security a ta er a kot el klou el threat el kid a face er ngii. Me ng klou a ngeso el tir a omeskid el try el help er a tia el situation, e kid a medengei el uase ng mla er ngii sel, el ngii a mle cause er a problem er a payroll er kid er tia el mlo merek el sandei. Sel domes er sel background er se kid el threat e ng soal mo link el mo bedul aika el meklou el beluu el tir a omeskid a hard time. Se er a dengar er a beluu er a Taiwan e te ouchais er kid el uase thousands of cyber attacks a beluu er a Taiwan er a every day. El beluu er a Sina a oldurokl el mong. E le tia kombalii el ngar er a Malaysia, e kora ngar er ngii a links er ngii el mo er a maybe Russia me a Sina. Ng di ng uk ta er a teletelel a mekemad el kid a mla mo chelebangel er ngii, me ng kired el klekar, e kired el ngar er ngii a chad el tir a meduch el combat aika el issue le ng it's gonna continue to expand. El tirka, tia el cyber security threat a diak di el financial systems er kid el ua a Ministry of Finance. Dirrek el sel tmuu er a orretel a dengki er kid, me a water systems, me a there's other things el tir a sel, me a mes me ng kired el ngar er ngii a comprehensive el plan er kid, e already ngar er ngii sel Digital Residency Office, e ngar er ngii a program el obengkel a el ngar er ngii el Jay Anson. Ng kirel a mesa tekoi er a cyber security, me ngkal, of course, ngkal director er kid a Levit, me ng dirrek el kmal klou a director er a cyber security. So, sel obengkel a program el obengkel a beluu er a Merikel, e they're trying to help us to come up with a plan me a program to combat aika el tekoi el ng it's real. Ng diak el sebeched el deny. Part er a mla mo chelebangel er a uk kirel a security me a safety er a beluad. Dirrek el ta er a dolengit er ngii er a beluu er a Merikel a ngeso el kirel a tekoi er a drugs, tekoi er a money laundering, tekoi er a human trafficking, aike el rokui el efforts er a beluu er a Belau, me ng kid a really a dip note er kid el mo er a beluu er a Merikel er tia el mlo merek el buil, el olengit er tir aike el rokui el three-letter agencies, that means DEA, FBI, CIA, all of them, to assist us er a training, me a dirrek el intelligence gathering, me a rokui el kirel aika el tekoi el kid a medengei a sera el bla lorael el mo betok a retourist el mei er a beluu er a Belau. E soad el meruul er ngii a diak de bechirii a ua ngika kid el bo, ngike el Mister Fang, me le tour er a Belau, el temel a telemall. Soad el di ngar er a border, e kede luut e diak el tour er a beluu er a Belau. Me ng aika kid a programs el kid a dmak el oureor el obengterir, e bai kede ngar er a mla sbas, se kede ngar er a prevention. Of course, ng diak el sebeched el di tmengit a rokui el chemars, ng di definitely stepping it up and getting us more prepared. Me a beluu er a Merikel a me a lemes a ikel uase that's part er a security me a klekerengel a beluu er a Belau. E kid a medengei a se within er a uk klsoldau, e ng ngar er ngii a NCIS me a OSI. Aika uk two el arm er a soldau el dirrek el olengeseu er kid er a bebil er a programs el kirel aike. So, mereng a sulir, and we want to, of course, step those up, le ng kid a medengei a se whether it's cyber security or aika kid el other issues, tirka el se, I guess, te dirrek el uk sorir el omeskid a hard time just because of our stance with Taiwan or whatever, that's out there. So, yeah. Ng di ua tourism el weaponize er ngii a campus. Te dirrek el mo weaponize er a cyber. Okay. So, lastly, e ng di soak el nguu a techall el kmal congratulate er a reteru el athletes er kid. Uilau Tarkong me a Christian Nicolescu. Tirka a chad er a klaibedak. Miss Tarkong, ngka mle compete er sel kuk klaibedak er a redil. Ng mla er sel 68 kilo class. E kede mereng a congratulate er ngii le ng mle sel defeat er ngii el kot el opponent er ngii el BN. Ng di, of course, ng mlo mitut el mo er ngii el Nigerian champion. Ng di in the end, e ng mle third overall. Kede kmal congratulate er ngii, e ng ochotii sel ke spirit er kid a rechad er a Belau, se alii kid a ngar er aika el international competition. Aika mla ngalek er a Pacific Games, e. Ko di help er kau, mla ngalek er a Micro Games er a 1969, kede ngar er a international, me kede di help er a Mister Uludong me understand el uase kede ngar er a congratulate tirka el ngeleked er a meringel urerir, tirka ngar er a international stage, e. Dirrek el Mister Nicholas Q me ng osisiu. Dirrek el kmal, aika ng di, unfortunately, ng mlo mitut er a Nigeria me a Algeria. Ng di, aika a mle meringel matches. Ng di kede mla mo er aika el level, me kede mla congratulate er a rengeleked el kuk mla nguu a Belau el ngoriakl el mo er aika el international events, e, e they continue, me kede, I hope tia motivate er a rengeleked el uase bo el blak a rengmiu, el exercise, e participate. Really the sky is the limit for you. Me ng kede kmal di soad el congratulate er a Palau National Olympic Committee, me a dirrek el kuk tia el Belau Weight, Wrestling Federation er a mera el meringel urerir, me a tia el kuk tir a olengeseu er a rengeleked, el kirel a tekoi er a sports. Ministers. Mo sei a kede bai open el kirel a question me a. A bai de bo er a campus e mo ker a ker me a ngii. Ai update se me somiu. Well, sebechel e kuk di bo el di update. Oi, a le mo. Sote, director se mo. Sote President me a tirka el ngar tia el kiak. Me ng sulang a rengul. Ak diak a Dennis Ngebang, ak acting director er a Belau Police. Ng mo me a Irul Sandei el ngar tia el obis. A di, me a di update er ngak a di ouchais er sel border gate, se kuk di mlo mesaod er ngii el Mister Fang. Tirka el court order me a mle ungil ureor er tirka el police el involve er ngii me a Office er a Customs me a Immigration me a rengul a sulir. Ng mlo metik el kmo se ng mlo ungil a ureor, tirke el me mla er ngii a di mesterir, e ngii kid er tir a sina el ta er a mle suspect, a besa me a ungil dil. Ng mlo sebechem er a elii el bid a court order. Me a repolice a mle escort er ngii el mla di mo er sel medal a skoki, sel letuub, e ng di ngii el mo er a repolice el mla er a bai court order. Ng mlo sebechem er a elii, e ngii kid a mle sadi el se ng witness a kabelment. Ng mlo se kid a mle ungil a chais me ak di ouchais, Mister President. Sulang. Sulang, Director, sulang er a ungil ureor, e kid a medengei el sesei el ta er a klou el case el bla bo el bang er ngii. Ng di ng mera el mle kakerous el chad a olengeseu er kid, including er a government er a Guam el mlo send er a, ng mera el sulang a governor er a Guam el mlo send er ngii el, ke coroner, a diak, a pathologist. Pathologist, yeah. El mei me ng determine er a cause of death. Ng di sei kid el dolekoi er ngii a campus. Aika kired el bai prevent, me ng diak el tur a beluad me, me ng kired el mo klou er a border, especially er a customs, me it's really a team effort, so. Sulang. Kabo. Ungil tutau e President, Ministers, me a Directors. President, e di ngak el ta er a tutau me ng sel kim kora betok. E aike el kora mo, e tirka el bebil er ngak a mo mei e ng mei el otobed me ng diak el sal, ak mo melasem el oker aika el bebil er a ker. President, ke mle start el mesaod er a tekoi er a PGST, ke mlo touch er a budget. E ngar er ngii a concern me ak di nguu el oker er ngii er kau e, ko ouchais el uase tiang kora concern, ng diak. Ulekum mo merekerek a rokui el tekoi, tia el FY 2024, kede omes er a ngar er a $135 million el klungel el iosang. E te uase tia el uchul $135 million, ng ua kede mla nguu el mo er sel border. el kmal tkur er a babe, me ng ua lak el beskid a breathing room, ulekum ng ko mo er ngii a external economic shocks er a outside. E ng el down a economy, e ke le bo lak a udoud el denguu el tekoi a ikal obligations er kid el already kede mla nguu a cost er a government el mo er bab. Me a kerik a uaisei, se ng a concern el ng uaisei kid tia el kuk omesodir a rebebil er a rechad el omes er tia el klungel a budget. E ng ungil, ng di sei kid a kuk tekoi a mo bekikl er sei kid ia. I guess, kambes e ng sel doruul a se, kede di concern. Ng di kuk mera el uase kid a sel doruul a tekoi, e ng kired el omes el uase kede mla er ker er a elii, e mera el bedul ker. Me ng kid a mlo olengit a ikel udoud er a compact, te mle negotiate er a compact, el part er a dul mes er ngii a uase a rechad a dengchokl a mla ngmasech. That's why in the last 2 years, e kede mle increase a ududir a rechad by sel cost el mo er a government is 10 million. Me ng, a ker a uase, me ng di diak el ungil dolengasech a ududir a rechad, kede lmuut el mo lluut. Ng diak sal understand er a, I guess, a concern er a rechad. A ngar er a mo el mei, a ikel me soiseb er a omsangel, a ikel dousbech el orurt er a government. Ng sorir a de stop el uase di dengar tia kid e merekong e dolab a ikel sei, el kirel a rainy day, ng diak sal understand er a intent er a, ng di kid a moktek er a government a me ikel udoud el mei, e provide a service, e take care er a rechad er tir a kid a mesiou er tir. Me ng, se kid a kumes er ngii, oi, a part er a ngar er a elii a pay down a blsed. So that's part of the budget. A 10 million out of that 135 a di mo mengkad a blals. E kired el mengkad, ng diak el sebeched el diak dongkad el aika a blsed. A part er a ngar er a chelsel tia el budget, of course, udoud me a pension me a SS. Ng sebeched el ignore, ng di we need to take care of them. Me ng kora, o sea, a lsekum ke mo dak a ikei, plus er a sel 10 million el mo er a salary er a rechad, and most of it, tia kid el di cheral a what we need to survive. Me ng, to me a budget er kid er a next year a kirel mo 150 million, tia kid el di mera el mo klou. Le ng mera el mo betok a service el de provide el mo er a rechad, mera el mo betok a ngeso el domesterir. And when we do that, it's gonna cost more money. Ng di kede meruul er ngii el ngar er a telekael e diak el bo el ngii a rullii el mo kosekos. So part er a budget er kid, of course, ngar er ngii sel cyclical reserve fund el ngar er a chelsel. Uaisei? Se de help er kid el, a lsekum ng mo er ngii se kid el, let's say, crisis a meruul el happen. A dirrek el bla de negotiate er ngii er a compact a uaisei. Ng sebeched el mo melai er a up to another 5 million out of the trust fund, a lsekum kede mo kosekos. So, aikakid a, I guess, aike bla de kedmokl er a chelsel tia el iosang er kid, el kora sobeklid el kirel a future me ng, a moktek er kid a mlo meruul aika el tekoi, mo mengereker, e mei el olengeseu er a rechad er a Belau. Me sei a tia el ba, tia el iosang er kid, olengeseu er a rechad er a Belau. Er aike el dousbech, whether ng school, ng hospital, ng ududir, aike el mo dmak e kid a olab el olengeseu er a rechad er a Belau. Sei a moktek er kid me, ng di kuk mera el sei ng kirel a chelsimer, e a rechad er a Belau a mengebuul. Ng kirel a dousbech, me sure a rechad er a Belau. Sulang. Ke mesulang, Presidente. Ke mle touch er sel issue er a cyber security, e mlo touch er tia el issue el mla er ngii er a financial. Ke mla er a out, sei de ke mla er a outside e ngii a happen. And then dirkak a kora kmal, kora official el omesodel el mei el uasei. Ng kora ulekum ke mesaod er a mera el problem el siliseb er a finance. E kede medengei el uasei mlo impact a payroll. Ng di ngera kora mle nature tia el problem? Ng te kora mle attack er a kaskel tiang? Was there any sensitive information el that was compromised, le information el mla mei a uasei. Tiang a ulemuchel er a ua el Thursday er a last week, e merekong e diak a medengelii el mo el mong, ng di se er a lebo el temel a omerous el udoud, e te ouchais er a public el uasei. Mo er ngii a issue er a ACH, me kede mo print a check. E, that's one. Number two, a sei. So, ia, a oderengeseu er a rechad el mesaod, aika a dodengei el uasei ng, they constantly, ngar er ngii a attack el mo er a system. Di tia el kuk kmal, kuk kot el klou el mla happen in such a long time. Kam kora mo smodii sei kid e President. So, di understanding er ngak a tia el system er kid. Kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a backup er ngii, e ngar er a cloud. So, sel mlo sebechir el rullii a finance a ua el restore aika el information, ng di ng ousbech er a cloud, e mlo diak el sebechir el rullii el fast enough el mo sebechir el oureor el take care er a sel electronic transfer aike el ududir a rechad. Me ng sel system a ua le bebil er a shutdown er ngii, ng mla mo sebechir el ousbech er ngii, el lmuut el okiis er a bes. That's what happened, el sel, el tirka a ua le ikel ransomware, e. Ikel bo el uaseng, te ua le SSE mo diak el sebechir el ousbech er ngii, a lak mharau er tir, diak el sebechir el open er ngii. Me ng, aika dorrenges el ua hospital, me ng mla mo betok el happen er a beluu er a Merikel, e di el tia ua le first el mer kid. A ungil er kid a ngar er ngii a backup er kid. So, what happens is you go remotely and then, ng di ng mlo diak el sebechir el okisii in time er a payroll. Ng di a chad er a Ministry of Finance a ngar tiang me ng. Bereng a kirel mo next el press conference, e ng kirel otobed a statement er tir a kuk detail el uasei, I see, what was compromised. A di kudengelii a sel uluuchais er ngii mer kid a uasei, basically, ng tia ua de erase er ngii, e lmuut el restore. I see, okay. El from the backup. So, le ng sel letur a sel el SSE, ng diak el sebechir el ousbech er ngii, tia. Ng ua le kirem el oltobed, ng kirem el harau er tir, e tir a open er ngii, tia. Yeah. So, just quickly, so basically we're back online, we're back in 100% operation or ke tia a dirrek el legacy el answer. A kumerang el uasei, oh, come on. A dirrek el sel mo 100. So, kudengelii, Mister Kesoler from chad er a finance, kemam a kuk chad er a human resources, el human resource information system er kid a component er tia el financial management information system er a finance. So, sel dongu er a human resource information system, aki dirk completely down. Aki dirk oureor el offline, e tir a ua ikel lolekoi a daitorio, te restore a system el ousbech er a cloud. So there's the main system el hosted locally, me a cloud system, and to be safe, e te mle shut off er tia el local system, e kora restore a ikel rokui el data from the backup er a cloud. E oureor el obengkel a Tyler el ngar er a Ngebard, me ng ua ngii a temed, me a uchul me ng dirrek el ua telkib el meoud a ureor, a kuk di el oureor el mo er sel temel a bo lebechiuai el chad er a Tyler, e te kuk mo obades el bo ltuut er tir e kede kuk melemolem er a ureor. Me sei kid a kora omesodel tia el tekoi er a finance, a finance a oureor er chelechang el under sei kid el disaster recovery system. Me ng ngar er ngii a about 30 people el back online e tirke el critical a rally el sebechel continue a services. E tir a melemolem a rechad er a information system support services el lokiis a ikel rokui el access er a bek el chad el ngar er a system. Sei a kuk kudengelii el omesodel, e te mal di team a rechad er sei kid el obis, e oureor el restore a rokui el chad, literally, a ikel rokui el kora lulemdasu el point of access el mo tmuu er a system, a ikel rokui el computer el lulemdasu a sei, ng mlo kora ngar er ngii a potentially infected, a mle kirir el remove, including er a ua ia mesir er ngak, e okor e start all over again, either te erase or te replace. Le ng tiang a heart er a financial system er kid me ng diak el soad el take a risk. Sei kid a longedmokl er ngii er chelecha el time. So, kom sulang, just a follow up, e. So, sel mdu el uaseng completely down, e kom mla assess er a nature el uasei a ikel information a di, ng mekerang? Ng diak. Ng diak? Sel local system a bla de shut off er ngii. Oh, okay. Ng di kid a sei kid el dolekoi er ngii sei a rokui el system el ngar er a local system a backed up by the cloud, me te off er ngii, ng di kired el lmuut el reload a ikel data el mei er a system e ousbech. Okay, e le ka di me explain er ngii, e. Ko uaseng down me e le kemiu a, okay. So, ko milekera a mo oureor er a lengar er ngii tia el system, e le a bla el down e kam kora ochotii sei kid, me te kuk mo understand er ngii. Me kede, e le a lak a limited access er kid el mo er a system, a ng mla ngar er ngii a access, ng di limited a users. So limited a access er kid el mo er a internet system, me kede di oureor el manually. So for example, a ikel rokui el process er kid er a irechar el paper based, a dengua me a fax, a ikel kmal dirk oureor, a email me te dirrek el restore er ngii, and then, of course, ng ngar er ngii a kuk ta er sel chad er a obis el melai, e okor e kuk transmit a ikel email se forward el mo er tirke el chad el kirir el henzi. A ua ia, tekoi er a vacancy me a application a diak el sebeched el mo soiseb er ngii, me kede mo er tia el Palau Gov website, e a rechad er a obis a continue el scan, e upload a ikel document, e ngii a ngar er ngii a ikel paper application sel sebeched el ousbech e submit. Me ng rokui el tekoi a melemolem, ng di ng betok el parts er ngii a manual el diak el ua before, e de ngar er a online until e te restore er ngii rokui. Okay, just quickly, eh? So, ng ngar er ngii a kora assessment el uase when your system is expected to be back on? Not that I know of, but all I know is that they're trying as much as possible to get it back online as soon as possible, but not a date yet. Okay, so. Yeah, kora di explain el uase, aika ua, ng ua el teblo el ruum er a blid. E tia el di osisiu a klalo el ngar er a chelsel. Tia el chimo a mla assess, ng diak el dousbech er ngii, ng di sei a kired el dousbech er ngii er a bek el sils. Dousbech er tia el chimo er a ruum, ng di ng diak el sal el beot a de loba el replace er tia el chimo er a ruum. It takes some time. Dirrek el soad el uase ta er a kired el help er a rechad er a rokui el ngar er a government el mo understand er ngii. Kot el dangerous a ikel email sel de receive. Ng kired el mo mesa tia el email el mei, tia el ngar er a legitimate el chad. Sometimes e tirka a mesaod a tekoi el omdasu el uase ng ungil tekoi el obet, aika fake, aika kid el email sel mo open er ngii, ngii a dmu el attack er a system. Me ng part er a sel overall uk, se er a ki mo er a JCM e te mesaod er ngii, ng kirel mo er ngii a training el rokui el chad el ousbech er a system el mo mesa se mekerang el identify el lak a, kede kmal kerekikl a ikel sel dopen er a ikel email. That's how they come in. Ng diak el ngar er a mo, ngar er a flash drive, ngar er a virus er ngii, that's not necessary. Ng email. Me a di email, accidentally open er ngii el omdasu el uase tia kora mesaod er a mera el tekoi, a lobeng. Ngar er ngii a obengkel diak el, e ng implant e mo start el attack er kid. E sometimes e ng di medechel. Ng diak modengelii, e diak longerang, e merekong, e, a certain time el sorir, e ng kora interesting e tia mle happen er sel exchange a note er a compact. Maybe it's totally coincidence, and then, instead of say, maybe it was time. I mean, aika, a rechad er a Merikel a omes aika el uase, it's kind of odd that it happened, there's a el sel se kid a exchange a note er kid er a tekoi er a compact. But, So. Sulang President, a next el question, a tekoi er a director er a police el Levitt. Because ng kora dirrek a, kora di orrenges a tekoi, ng di dirrek a kora official word el uasei. A dorrenges a uasei a police director a mle submit a resignation er ngii, but in fact, ngkang a dirk on board as a director me ng. Sel kuk a di nguu a comment er kau el kora official comment, uase ngkang dirk on board, sel resignation er ngii, ng diak el resignation, ng mekerang. Ng diak sel, I think e ng mle bleketakl, no? El resignation er ngii a mle invalid and was submitted to the wrong person, a ua ikel dilu vice. E ng dirk melemolem el oureor. In a capacity as a director, ng di ngar er a on leave, he's on leave without pay. El di ua se er a last time, the acting director, Mister Sengebau, Chief Sengebau. So, that's, se a latest el En el a sel babier a, even though ng unofficial, ng di ng ua el kora mle express er a sel sentiment er ngii el uasei ng soal mo merek el oureor me ng, ng di ng kau mle, tia bo el merek el oureor me ng melemolem el ngar er a obis, sei kid a, a letter a dimlak el berang. Letter, of course, ng mlo er a Vice President. Understanding that we have, a uasei, ng soal continue el help er kid. And based er sei kid el ngii a soal melemolem el help er kid. And there's no reason to change what we have. Kid a bai, ngak a bai omes er a uaseng, ngera kede mla remuul er se er a lemei el mei er chelechang, e ngera sebeched el continue el meruul el help er a blil a bulis. Sei a bai domes er ngii me ng, ak medengei el uasei a media a kmal sorir a bo lemerek, me kid a bo le attack er ngii e sorir a lorael. Ng di ngak a omes el uasei, ngera sel rullii el help er kid er a urered er a blil a bulis, me ng ungil a urered. Me ng, aki a bai kumes. E, a kumerang el uasei ikel kuk progress el bla de mei el mei er chelechang, a kired el melemolem. E sel continue el meruul, even though he's not here, in the capacity that he's been, e le ng ngar er ngii a ungil acting, el sebeched el melemolem el rotate er tir, mo er a experience er tir. E ngii a omes a ikel overall el policies el kired el omes er a chelsel a blil a bulis el help el improve er a delivery er a service er a blil a bulis. So. Sulang President, since ng ngar tiang a acting director me a tirka el teru el bulis, a Chief Ngiramengior. E, ng ngar er ngii sel case er a ngike el AKA Andy Mesubed el mil elebed er a Chingpin hotel. E, ng sel sebechemiu el kuk di update er ngii el uasei, ng tirke el chad el the assailant or the perpetrators, kede mla metik er tir, kede mla arrest er tir, or sebechemiu el kuk di provide update er sei. Me a ungil e ng sebechel a earlier a kuk mengedecheduch e dimlak todos a ngka el chief er a Ngiramengior. Ngka a PIO er kid er a blil a bulis er chelecha el taem. But ngii er ngii a bai bo kuk di mo smodii sel sebechel el smodii for now. Tutau e, Kambes, mi tutau e, tutau Presidente. Sel case a kmal dirk actively under investigation. Ng ua a betok el chad el involve er ngii me kede merael a ureor el kirel. Ng di chelecha el taem e ng meringel er kid a determine el kmo a sei a rechad el te mla er a outside el mei e te di mla er a chelsel Belau. Ng di continue el merael a ureor er ngii, so a lebo er ngii a beches el update e ng sebechel el me tuobed er a uriul el taem. E, Andy a ngar er a Taiwan er chelecha el taem? Ng uaisei. Uaisei, ngike tilobed er a couple of days er a ngar er a hospital, e ng di mle ngii el harau a ticket e ngii el mo er a ukeruul er a outside. Sulang Chief, ngar er ngii a lmuut el question el ngar er a bulis. So, me ng ngar er ngii a tekoi el bla krenges me ng di soak el di confirm er kemiu el ng already ng tuobed me ng tirke el mla er a drug test, ng kora sel issue el mla er ngii tirke el kot el mlo, tirke el mle sick, se ngar er ngii tirke el, tir el mlo merek me te mlo er a rehab. A tekoi el kurrenges er ngii a uasei, tirke el kot el di mle place er tir er a rehab, el kuk di mle tekoi, ng di dimlak el actual bo el through er a rehab program, e el chad a dirk ngar er a police force, e even though te mle require el mo rehab, ng di dimlak el mo rehab. Sel mo comment el kirel sei. Ko soal telkib el mereched a tekoi er a media er a kuk information el kemam a mrutech er a ureor. Me ng rehab a mlo er ngii. Ng mla mlo er ngii a rehab e during er a rehab e te mo through er a testing. Me ng dirrek el mo merek er sel kuk ua se ng 180 days er a, te liluut el mo er a testing. Me a tekoi er a testing, se kid after 180 days a dirrek el pending el dirrek el merek el kmo ua se ng mlo ngar er a teletelel, te liluut el positive. Ng di a domdasu e ke lebo el negative me a uchul a director er a blil a bulis a mle chititerir me te melemolem el oureor. Sulang e Chief Ngiramengior er a update. A kerik a mo er a Minister er a State. E Minister, ngike el colleague er ngak a loia el mlo interview er a OPOC Commissioner. Manoni, e ak milsa er a post er a from the office of the OPOC el uasei ngar, mle meet er kau. Me ng di ko se kom mla er a Belau, kom mla er a Fiji, kom mla er ker e mle meet, e ng kom mle courtesy visit. Ng sebechem el di update er kid er a ureor er a OPOC me sel transition er ngii el mei er a beluu er a Belau? Mesaul e, Mister Kesolei. Oi, aki mle meet er a area er a courtesy theater. Ng mla move el mei er ker er a Belau. And in the progress er chelechang, they were moving to the vessel office, team were moved. And then they were to basically house hunting for the staff el mera el mei. So he anticipates me se by April, May, e a full staff er tir a mla mei. So te ngar er a on the ground er chelechang, e kora diak el sebeched me se kora bita el kmo se dengeltengat el mle hire a one er a Belau. Ngike el Lina Mueller el kuk mle staff el ngar er a Belau. Ng di dengeltengat er ngii a Lina me a government me a process. Me ng help er ngii throughout a ikel rokui el tekoi me ng kmal report er ngii el uase kmal mle mereched a process el deal with the government me lo housing. Me ng ngar tia el time e di er a, se di lo le la just the groundwork me a technical aspects of the movement er a staffing el mei. Sulang, Minister. Se el kmal di briefly explain el uasei, sel obis er a Office of the Pacific Ocean Commissioner a ngar er a obis? Ia, di bai kulit e kmo el William Sangal, former Oh, okay. supervisor er a Lina Mulul Saudi tia el obis. Sulang. Mister Victor. Ungil tutau, Mister Kesolei. A uchei er a bo ksaod a obis e me di ksaod sel process er a movement er a obis el mei er a Belau. Bo lotak el mo er a de kmo el mesterir el omais er a Ngerulmud e kmo se tirka a ngar er a, me te ngar er a sel obis. So, se er a Belau a ldu el uasei kede mo host er a tia el obis. E ng di ua ikel bek el regional office me a ikel UN agencies el kid olengit er tir e soad a lebo el base er a Belau. Me ng ngar er ngii a ldu el uasei ng host country agreement. Ia part er a ikel agreement a kmo se ng kired el provide a certain things. Ia ba, so sel kired el provide er ngii a obis el mo er a tia el Ocean, Pacific Ocean Commissioner. Obis er tir el ngar sel obis er a, mle obis er a Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment el ngar er a Ngerulmud. Me a lsekum a rechad a mesterir el omais er a Ngerulmud el mo soiseb er se el kid el obis, e sei a arrangement er a kabelment er a beluu er a Belau me a Pacific Island Forum el uasei kede provide er a obis. E sei a obis el di ngiluu el mesterir, e a obis er kid er a Bureau of Environment a mla move el mo er a sel building er kid el ngar er a, e sel ngar er a bita er a Bureau of Agriculture. So sei a kora arrangement er a movement er tir el mei er a Belau, why they're here. E ngar er a ikel kuk deleuill er kid me tia el obis. Tia el obis er a Pacific Ocean Commissioner a ua lomes a tekoi er a regional policy me a ocean governance el oureor el obengkel a ikal bek el beluu. Ng di kid el, ng di ta el Pacific a ngar er ngii a such an office el mesaod er a ocean. E a bek el beluu er a beluulechad, a lechub e ng region er a beluulechad a diak a uaisei kid. Kid a medengei el kmo sei a under a UN obis er a Secretary General, e ng ngar er ngii sel kuk dirrek el position er a Ocean Envoy. Me sei a ua el kora link er kid el mo er a, sei kid el tekoi er a oceans under the UN. So, ng di kid el tang a, ng di kid el chimo el Pacific region a ngar er ngii sei kid el obis el ua lomes er a governance er a, me a tekoi er a policy er a daob. E kede medengei el uasei a beluu a di oungerachel el mo er sel 200 nautical miles. Kede medengei el kmo sei a betok el resources er a daob across a boundaries er a beluu. So in order to effectively manage aika kid el resources, e ng kired el omes er a regional governance and policy. A uchul me a President Whipps me a Prime Minister er a Tonga a mle release el ua initiative el domekedong er ngii el kmo sei a Unlocking Blue Pacific Prosperity with the aim of 100% ocean management with a minimum of 30% protection. E sei a domes er ngii el kmo sei a one initiative el sebeched el oureor el obengkel a Ocean Commissioner, e melemolem el melisiich er ngii el melisiich a tekoi er a ocean conservation and management er a Pacific. Sulang. Ng di quickly, e. So, me a obis er a Ocean Commissioner er chelechang a ngar tiang me a re support staff er ngii, the key staff er ngii a ngar tia er chelechang? Ng di ta el chimo el staff a ngar tia el ngii kid el Lina, Muller me a Sebeluu. Ngii a position er ngii a kmo sei a Ocean Registrar or something like that. Ia, Ocean Commissioner a mla mei, ia, staff er ngii a dirk el transition el mei. Obis er a OPOC a dirk report under Pacific Island Forum. So, ng ngar er ngii a kid el process el dirk ngetmokl a re staff er tir a mo sebechir el fully move el mei er a Belau. Sulang e. I have a question el mo er a Minister Jenkins. Minister, tia el mlo merek el Sunday, it was Youth Week. And e dirrek el, I think it was the first time el a skuul er a Belau a mlo conduct er a Cultural Awareness Week. How was that? You know, it's the first time to put a program together during the Youth Week, so I just want to get your reaction on that. Thank you. Thank you for the question, Thomas. Actually, it's our second year of doing Cultural Awareness Week. But it's the first week in which we coordinated the Youth Week as well as Cultural Week together. Brought together. Which I think posed a lot of really, really great opportunities for our students and young people with a variety of activities that they could choose to attend from both the youth activity as well as the cultural activities. We had to coordinate more, much more than, we were not operating in isolation, but I think it worked out very well. My feeling for the cultural aspect of it was, is it was very, very successful. And I really want to thank the parents and the teachers and the principals and the students for how they went far beyond what our original goal was. And the original goal was just for them to begin to get in touch with their culture. They went far beyond that. And it was also very interesting to see the different approaches they could take. For example, the elementary levels, they combined four schools in one area and had a big day of play and fun and dance, as well as a lot of cultural type of activities. The high school took a little different view of it, and they looked at it in a much more mature manner. And what their idea was to look at the different colonial powers that have come to Palau and what impact those colonial powers have had on the culture. And I think that was a very interesting way of addressing it. So, and a lot was learned. An awful lot was learned in that area. So I personally enjoyed it immensely in going around and seeing all the different activities. And I hope the parents did too, and I know the students did. And I'm very pleased. In fact, we're going to be meeting tomorrow with the principals and go over kind of a evaluation of the things which we think went really well and the things where we can improve on or enlarge the program. I also want to thank you for the headline. That's the first time I've ever seen a headline that was positive news about a school. And I thought that was really, really well founded and much appreciated. So it's the hope of us to give children better ways of learning, not always locked up in classrooms. And it was the end of our quarter, so it's a natural time for us to go into some of this activity. But again, thank you for the question and for your support. Thank you, sulang, Minister Jenkins. Last question er ngak a mo er a Minister Obichang. Minister, so ak medengei er aikel betok el press conference e ke blechoel mesaod er a tekoi er a skoki, e tiang a tekoi er a skoki. As I understand from those information el ua sei, el chelecha el March e ng Air Niugini a ngar er ngii a cheldecheduch el ua sei kede mo metrob a lechub e kede lmuut el. Ng sebechem el kuk di update er kid er a lsekum ng ngar er ngii a cheldecheduch e ng kede kora ua ngerang el kirel a Air Niugini? Ng uaisei, me sel decision e kambes el uase ng mo melemolem me ng diak a blechoel tekoi er a load er a skoki el uase ng ngar er ngii a enough el customers el ngar er ngii. Me kede medengei el ua sei se blechoel mui el mo er a Port Moresby, ng di ng klou el chad a meteng el kuk a tirkel tourist el mo er a PNG e di mo osesmuk a dollar er tir. Ng di kede mereng a sulel a Australia el milemolem el olengeseu er kid er ngii me a President a mla mengedecheduch er tir el sorir a lolemolem er tiang. E a chimo er a tekoi el dilu er tir a se ng slow recovery. Ng di dolemolem el kaingeseu. E ng mla sebeched el mo mes a ungil result er a future me kede dirk hopeful e kambes el uase a mo melemolem a mo continue. E oureng el uase ng improve a load er tir er a kuk delongelel a PNG me a Belau. E kid a dirrek el cheldecheduch a mirrael el uase kede mekerang e mo, e kede dilu er tir el uase ng sebechemam el mo meskemiu a option el bo er a Siabal e mei. Le tirkel suebek el mo er a Siabal. Sei a dirrek el dulu ousbech er ngii el ua tia ta er a techall el mo sebechel kuk help el subsidize a lsekum ng melemolem a load el between er a PNG me a Belau el ngar er eou. Me aike kid a bebil er a option el bla dengai el mesterir el melasem el kora olengeseu er kid er a negotiation er kid el obengterir me a beluu er a Australia el uase lolemolem a tia el skoki. So, ke mla mention er a uase one er a kot el klou el factor a load factor. Yeah, I see. So, how is the load factor? Is it going up or what? Mekekokil e kambes. Slow. Ng diak lengar sel pace el kid a rechad er a siobai a sorir, me a rechad er a skoki, me kid er a PVA a sorir. Mekekokil grow a load factor er tir a ulekedolengit er tir el uase kede omes er a improvement, e ng di diak lengar sel rechedel soad. E ng di a dolemolem er a ureor, e ng kede ulterekokl el mo reach er sei kid el. Okay. Sulang. Mister President, me a di last question er ngak er a press conference. So sel budget a ngar er ngii aikel longit, e kemam a bebil a remo er a rua bai er a Saipan, me a, ia, e ngar er ngii sel dirrek el lak lmuut el mo er a Festival of the Pacific Arts. I see. And that's coming up in June. I see. So, ng kora di several weeks. Ng kora ua ngerang a preparation er a Team Palau el mo er a Hawaii? Aike el uase a Minister of Island, ng di I know they've been working and preparing, me tirkel kltmokl. A bai di question a se a rechad er a Olbiil te kltmokl el pass er a budget on time, se a bai. Sulang, President, te mle kid. Anyway, tirkel kirel di 100 el chad, te mla reduce a number er a rechad el mong, ng di kede kmal mereng a sulir tirkel participants el mo omtechei er kid el mo er a beluu er a Hawaii el kirel tia el festival. That's one of the things, se er a mo er a Hawaii, of course, the community er sei a kmal look forward to, kuk mo take care er tirkel chad er a Belau el mong, e klou el tekoi. Me a rechad er a Hawaii are looking forward to hosting whole Pacific. Se mo er ngii a kaskel er a Hawaii? Di Honolulu. Honolulu, eh? Yeah, mo er a ikel Honolulu Convention Center. Yeah. Okay. Sulang President, e ng di mle kid a kerik e saul er a rebek el chad er a klou el reng. Yeah. Me ng sulang e kambes, me ng mereng a sulir a rebek el chad, e di bo kpass a ikal kuk toko, tir a kuk tokubets el sils er tir el chelecha el sils. Kid a medengei se tirka, me sure a kabelment er kid el rokui, me kede kmal mereng a, we'll happy birthday el mo er tir. Tia el sils er tir, me tirka el rokui el kuk for this last week. Di for today, birthday er a Carter Ngiralbong. Ngka ngar er a Customs and Biosecurity. Dirrek el ngar er ngii a Tiffany Casiano, ngka ngar er a Angaur Elementary School, ngka a mo dengelii e ta. Ngar er ngii a Fila Wasisang, ngka ngar er a Koror Elementary School. Actually, a Tiffany a principal er a Angaur Elementary School. Dirrek el ngar er ngii a Rayleigh Hideos, Ngaraard Elementary School. This must be the Teacher's Day, huh? Dirrek el Edward Ngiratrang. Ngka principal er a Ngarchelong Elementary School. Okay. Yeah. Marlon Tuti, er a Bureau of Public Works. Me a dirrek el Clifford Kinsang. Ngar er a Bureau of Public Works for the equipment. Me ng congratulations, happy birthday. E a Dios a lomekngeltengat, lolemolem el omekngeltengat er tirkang, me a rebek el chad er Belau, me a beluad er a beluu er Belau. Ua lem sulang, me a kuk deruul el mei er a eru el sandei.